Azgen n tgira n uɣawas n Temsizwarin n Remḍan ad nelkem ɣilad, imannayen ɛezzanin, amḥukku d umḥizwar ger imadrawen n tseggiwin n tmurt-nneɣ, ɣ Laṭlas d Sus d ammas n Rrif. Ansuf issun, imannayen d timannayin n tbadut Tamaziɣt. Ar nsberrak s ugdud-nneɣ iɛezzan, ar nsberrak s taymunt tanefrant neɣ d لجنة التحكيم, lli ɣ llan kraḍ iɛerrimen, kraḍ itran. Ar nsberrak s Mass Ɛebdelkrim Ḍarif ɣ ammas n Sus. Ɣ ammas n Laṭlas, ar nsberrak s Mass Saɛid Bunadem. Ɣ Rrif, ar nsberrak bahra s Mass Aḥmed Buṭaleb. Tẓa imadrawen ad didneɣ izrin, ad didneɣ illan ɣilad ɣ tseddit n demi-finale neɣ d نصف النهاية. Rad mḥukkun gratsen, rad mḥukkunt kraṭṭ tseggiwin n Lmeɣrib, afad ad testi taymunt tanefrant sḍis lli ra izri s ammas n tgira n uɣawas-nneɣ neɣ d lfinal. Matta win neɣ d matta xtin, mayad ra nssen ɣ tgira n tseddit-nneɣ ass-ad. Ɣilad, imannayen ɛezzanin, ra nebdu aɣawas-nneɣ d trabbut uẓawan lli bahra nesnimmir, lli bedda didneɣ iḥaḍren ɣ uɣawas-nneɣ. Nella didun, ilyat didneɣ. Irid amesram ad tɛic ad dirhna, arfaɛ ar amnerḥaq wa tegguz di tmenna. Irid amesram ad tɛic ad dirhna, arfaɛ ar amnerḥaq wa tegguz di tmenna. Ruy-as ya Rabbi zeggur-nnes yeṣfa, ruy-as ya Rabbi zeggur-nnes yeṣfa. Ac yeɣfer min yaḍun ad t-ibedder s rehna. Ac yeɣfer min yaḍun ad t-ibedder s rehna. Agger xar tafad ɣer Rebbi deg ujenna. Mana ya yeqqar-it lkitab d ssunna. Agger xar tafad ɣer Rebbi deg ujenna. Mana ya yeqqar-it lkitab d ssunna. Ruy-as ya Rabbi zeggur-nnes yeṣfa. Ruy-as ya Rabbi zeggur-nnes yeṣfa. Ac yeɣfer min yaḍun ad t-ibedder s rehna. Ac yeɣfer min yaḍun ad t-ibedder s rehna. Irid amesram ad tɛic ad dirhna, arfaɛ ar amnerḥaq wa tegguz di tmenna. Irid amesram ad tɛic ad dirhna, arfaɛ ar amnerḥaq wa tegguz di tmenna. Ruy-as ya Rabbi zeggur-nnes yeṣfa. Ruy-as ya Rabbi zeggur-nnes yeṣfa. Ac yeɣfer min yaḍun ad t-ibedder s rehna. Ac yeɣfer min yaḍun ad t-ibedder s rehna. Uya deg ubrid-nnes s liman-nnes, wac tɣerri ddunya s ujad ixef nnac. Uya deg ubrid nnac s liman nnac, wac tɣerri ddunya s ujad ixef nnac. Ruy-as ya Rabbi zeggur nnac yeṣfa. Ruy-as ya Rabbi zeggur nnac yeṣfa. Ac yeɣfer min yaḍun ad t-ibedder s rehna. Ac yeɣfer min yaḍun ad t-ibedder s rehna. Irid d amesram ad tɛicen di lehna, ar far ara mnerḥaq wen teggud si tmenna. Iri d amesram ad tɛicen di lehna, ar far ara mnerḥaq wen teggud si tmenna. Ruyas ya Rabbi zeggur-nnes yeṣfa, ruyas ya Rabbi zeggur-nnes yeṣfa. Ac yeḍfer min yaɛdun, ad t-ibedder s lehna. Ac yeḍfer min yaɛdun, ad t-ibedder s lehna. Tanemmirt i trabbut uẓawan f uɣnij-ad bahra iḥlan. Tanemmirt i ugdud lli didneɣ iḥaḍren. Remḍan-nnun ambarki, Remḍan-nnun aseɛdi, imannayen ɛezzanin. Ra nebdu ɣilad amḥukku d umḥizwar ger imadrawen d tmadrawin n tseggiwin n Lmeɣrib. Tasdit-nneɣ ass-ad, imannayen ɛezzanin, ra didneɣ zrin sḍis, ra testi taymunt tanefrant, lli ra izri s ammas n lfinal. Ra nebdu d yat tmadrawt lli aɣ-d-yuckan ɣ ammas n Tinɣir, tezri ɣ tseddit n Laṭlas. Ra kʷen-ajjeɣ i tizi lli didneɣ tezri tɛerrimt Asma Zuhayri. تجربة برنامج تلفزيوني، صراحة تجربة شوية tceqqa cwi, ḥitac llant laṣwat bahra ifulkin. مولانا. Nnem iḥla ṭul. أداء موفق، تبارك الله عليك. السلام عليكم. Azul, Asma. Azul. Matta izli nna tra ad ax tinit? Yat lluncuda s lɛunwan Asidd n tudert. يلا، اتكل على الله. ربي الصلاة غيف النبي محمد النبي. ربي الصلاة غيف النبي محمد النبي. يا ربي الصلاة غيف سن، يا ربي الصلاة غيف سن، يا ربي الصلاة غيف سن، الصلاة غيف سن. السد انتو ذرت النبي يتيا. يوي ذوان ربي إيجا سفري كويا. يوي ذوان ربي إيجا سفري كويا. يوي ذوان ربي إيجا سفري كويا. ربي الصلاة غيف النبي محمد النبي. ربي الصلاة غيف النبي محمد النبي. يا ربي الصلاة غيف سن، يا ربي الصلاة غيف سن، يا ربي الصلاة غيف سن، يا ربي الصلاة غيف سن. Ayyuz i Asma, ayyuz, ra mnessiti iman-nna zi ɣudan, ما شاء الله. Ɣilad ra nẓer رأي لجنة التحكيم, ra nefk awal i Mass Saɛid Bunadem. Asma, yunnak manna ili prime yaḍ, anni ɣ di imaḥ n tawda, illa imaḥ n le trac cwiya. يعني ṣṣut-nnem iḥla, walaynni mer tlli tawda, ɣad ikter nnuya. أنا نتمنى التوفيق إن شاء الله. Tanemmirt. Tanemmirt, Mass Saɛid, Mass Aḥmed. Asma, ɣa-m ca liḥsas icna aṭṭas, tbarek Allah di ṣṣut-nnem. Teɛjeb-ayi ttamakkun di ṣṣut, lɛurab tetteged. Illa annahu lmuckil i dinni, ca marat lɛurab-nni ɛeddun-t liqaɛ, wa tɛeqqibed ca ɣa mani xas tɛeqqibed. D wad lmulaḥaḍa i ɣari, xmi ɣa tzewwqed, zewweq, maɛlic, walakin zewweq tɛeqqbed dɣiya, xas la cadence ad teqqim nettat, wa tbeddir ca. Ttawfiq, inchallah. Tanemmirt, Mass Aḥmed, tanemmirt-nnem awd kemmin, Asma. Ɣilad, imnaden iɛezzanin, ra nezri s dar yan uɛerrim yaḍnin lli aɣ-d-yuckan ɣ wammas n Temsiya, Inzgan, Garir Muḥemmed. Ttmennaɣ ad ɛejbeɣ lajna n tteḥkim, ɛejbeɣ ljumhur iɛezzan. Remḍan ayyur, tiɣri n Lqur'an, tẓallit d uzum, tezkka d leḥsan. Ɣur-k ṣṣut-nnek yeḥla, tadarruj-nni di ṣṣut, di volume n ṣṣut, tadarruj-nni yecna aṭṭas. السلام عليكم، azul. Azul, Ssi Muḥemmed Garir. Man talɣat ra ad aɣ-inna Ssi Muḥemmed Garir? Talɣat f lumm, ma d ak-d-iwin ad tfelt immi-k. Tbarek Allah, tfeḍḍel a Ssi Garir. Ma d ak-d-iwin ad tfelt immi-k, ma d ak-d-iwin ad tfelt, ad tfelt immi-k, ma d ak-d-iwin ad tfelt immi-k, ma d ak-d-iwin ad tfelt, ad tfelt immi-k. Immi s yan, ix tsuli yan, lǧennet nsa yan, kullu, kullu ix yirn. Willi s hanin alli ɣ tmmut tugzi kaliwn faddad allan, willi s hanin alli ɣ tmmut tugzi kaliwn faddad allan. Ma d ak-d-iwin, ma d ak-d-iwin, ma d ak-, ma d ak-d-iwin, ma d ak-d-iwin ad tfelt immi-k, ma d ak-d-iwin ad tfelt, ad tfelt immi-k. Taḥnint inu, immi inu yeḥlan, kemm ay ɛezzan, kemmi, kemm ay ḥennan. Taḥnint inu, immi inu yeḥlan, kemm ay ɛezzan, kemmi, kemm ay ḥennan. Ma d ak-d-iwin ad tfelt immi-k, ma d ak-d-iwin ad tfelt, ad tfelt immi-k. Tanemmirt i Muḥemmed Garir, ɣ wammas n Temsiya, yus n Temsiya, ad k-yajj Rebbi lwalida-nnek, yajj-aɣ awd nekkni lwalidin-nneɣ. Ɣilad ra nesfeld i tguriwin n tayemmunt tanefrant, Mass Saɛid Bunadem, ma d tinit. Si Muḥemmed, agerḍ-nnek ifulki, ɣir ɣur yan usniɣes, teddi gan le rythme. Ḥebbada yella ɣur-k ugerḍ yeḥla, ifulki, mer tnewwiɛ cwi g lintiqalat. Yeɛni, ad mkti dax tqimit le prime, la finale, tḥawel ma amkan ad tnewwiɛ cwi g lintiqalat, afad ad nzid ad nextaber ṣṣut-nnek mzyan, rek ntemna ttewfiq, ncallah. Tanemmirt, Mass Saɛid, Mass Aḥmed Buṭaleb. Sidi Muḥemmed, yecna manaya, tbarek Allah xak, yecna aṭṭas. Yeɛjeb-iyi lɣunna tgit di lǧennet nes yan, lɣunna teɛjeb-iyi aṭṭas, tiwḍ-ayi dɣi. Liḥsas yecna, lmawḍuɛ yeṣbeḥ, lmawḍuɛ lumm, ad aɣ-yejj Rebbi tiyemmatin-nneɣ marra, ad aɣ-ixezzan. Amin ya Rebbi. Lbaraka-nneɣ. Lqaṣida tban-iyi teqseḥ cwayt, teqseḥ cwayt. Necc feḍḍleɣ di lmucarakat tacnaw tina, ad tcarek s ci ḥaja teshel cwayt x manaya. Nta teḥwaǧ cwayt lmuṣaḥaba, yemken teḥwaǧ lkural, teḥwaǧ muṣaḥaba musiqiya. Iqseḥ cwayt lqaṣida, teqseḥ cwayt. Tanemmirt, Mass Aḥmed. Ar nsiti mannaz iɣudan awd i tayemmunt tanefrant, ɣilad ra nmatti s ammas n Nnaḍur, ra nẓer Zakariya Lmuḥemmadi, tizi lli d-inɣ izri ḍfur-at-aɣ. Ttcekkar lbernameǧ n Timsizwarin n Ramaḍan, i d aɣ-iwcin lfurṣa-ya bac ad nas, ad neḥḍa di lbernameǧ-a, ad ncejjeɛ lfenn lhadif. Ad ur ɣaddi nennaɣ, ad neṭṭaf di Lqur'an, ad nuyax ubrid nnas. Timejja-nnek teṣbeḥ. Nnafas, ma ca Allah, mutamakkin. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سي زكريا، مرحبا بك. ترحب بك جنة. Man lqaṣida, majja sqani lqaṣida ɣa tqeddmed nnhar-a? إن شاء الله, Isi ifassen ɣa ujenna. نتمنى لك التوفيق. توشا هنا المينوت، سي زكريا. Isi ifassen ɣ ujnah, ini min ɣ-k inisi. Ifassen ɣ ujnah, ini min ɣ-k ini. Wenni d anaɣ ixerqan min ɣ-k ucci snit. Tiwra-nnes rzment, ijmaɛ-it xiyabit. Tiwra-nnes rzment, ijmaɛ-it xiyabit. Ḍfer abrid-nnes min dac yennaggit, aẓamur-nnes aẓmit, Sidi Ṛebbi ɛbdit, s tẓaǧǧit d uẓummi, rɛac-as min ɣ-k uccit, ya Sidi Ṛebbi, ya Sidi Ṛebbi. Ayyuz, ayyuz i Lmuḥemmadi, Zakariya Lmuḥemmadi zi Nnaḍur, ar ak nsitim ɣannazi iɣudan. Ra nsfeld i ṛṛay n llajna n tteḥkim, ra nbdu d Mass Saɛid Bunadem. Si Zakariya, ɣur-s yan ddaka fi ttaɛamul d mmi-s-nnes, lianna ibda s yat ṭṭariqa, yaɛni, kud iteddu ad isbayan timejja-nnes mezyan. Aɣennij n lmuncid-nneɣ Si Ḥmed Buṭaleb, itfewweq deg-s. Ar as-tmennaɣ, ncallah, ticri n tẓuri icnan, ncallah, isbaḥ. Tanemmirt, Mass Saɛid. Mass Ɛebdelkrim Ḍarif. Zakariya Lmuḥemmadi, tbarek Allah fell-ak, ṣṣawt-nnek iḥla, ifulki. Ta ṭṭariqa lli s a ttirirt, yaɛni, ar tettu timik s imik, ar taqlayt. Ɣir lmulaḥaḍa lli ak nniɣ ɣ llewl kullu, يعني نفس الطريقة. Dima lweqt lli ɣ tskert turart-nnek, ur a tqezzezt ɣir ljumhur, ur a tqezzezt, yaɛni dima afella, dima tqezzezt ufella. Lmulaḥaḍa-ad lli ak nniɣ ɣ llewl, tɛawdt tskert, tkerrert نفس الملاحظة، ولكن شكرًا. Mezyan, ak iweffeq Ṛebbi. نحاولو المرة القادمة إن شاء الله. إن شاء الله. Tanemmirt i tayemmunt tanefrant. Ɣilad, imennayen ɛezzanin, ra neddu ad nẓer lkawalis n imadrawen lli didneɣ illan ɣ tseddit n ɣassad. Ḍfurat-aɣ. Yawen ɣa Nedja deg ufus, yawi-d kullu ma yeḥla. Idris Xaba. Weltma-tneɣ Asma Zahiri. Ɛawnay a Sidi Ṛebbi, ad as-wejdeɣ umserqi-nnek. Ad neṭṭef di Lqur'an. Tiklit yaḍnin ar srun nsberrak, imennayen ɛezzanin, ɣ ummas n uɣawas n Timsizwarin n Remḍan. Ra nkemmel ɣ umḥukku d umḥizwar ger imadrawen d tmadrawin n tseddit n ɣassad. Ɣilad ra nezri s ummas n Lḥusayma, ad nẓer tizi lli didneɣ idru Ɛednan Sbaɛi. U lxuṭwa tṣebḥan di ssajida, yaɛni كفنان وكمنشد إن شاء الله. Rbarino, rebda yiryac. Agerḍ-nnek win lmadiḥ. ما شاء الله عليك. نتمنى لك التوفيق إن شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Si Ɛednan, min da ɣa tqeddmed nhar-a إن شاء الله؟ تبركا بالآباء والأمهات خصوصا، إن شاء الله d ijj n lqaṣida nhar-a x lumm, s tmaziɣt إن شاء الله. تبارك الله عليك. تفضل سي عدنان. Ɛadad-as ijenhar, ajenna d aziza. Ad ɛaqbeɣ acemẓaɣ, a yemma laɛziza. Ɛadad-as ijenhar, ajenna d aziza. Ad ɛaqbeɣ acemẓaɣ, a yemma laɛziza, a yemma laɛziza. Truxem a yemma, a yemma, sɣuyeɣ deg jjenna. Tettaɣ sida Ṛebbi ad iḥin, acemẓaɣ a yemma. Acemẓaɣ a yemma. Uḥraɣ asaqsi xam, ramwajan rebḥar, ariɣ isem-nnem, xafriwen racajar, xafriwen racajar. Uḥraɣ asaqsi xam, ramwajan rebḥar, ariɣ isem-nnem, xafriwen racajar. Ayyuz, Ɛednan Sbaɛi. Ar ak nsitim aɣnnaz iɣudan, ar ak nsitim aɣnnaz iɣudan i kullu imadrawen ula timadrawin. Ɣilad ra nsfeld i tannayin n lejna n tteḥkim. Anaẓur-nneɣ ameqqran, Ɛebdelkrim Ḍarif. Ssi Ɛednan Sbaɛi, tbarek Allah fell-ak, ṣṣawt iḥla, iɣuda, ifulki. Nɛic dik ta n lɣatad, yeɛni n rritm lɣerbi. Iga ɣerbi bzzaf, walakin ijhed fell-ak ci cwiya, bɛḍ lmaqaṭiɛ ijhed fell-ak ṣṣut, lmisaḥa ṣṣutiya ur tt tlkemt. Walakin, ɛla kulli ḥal, mezyan, ar ak ntmenna ttufiq. Tanemmirt, Mass Aḥmed Buṭaleb. Mani icna aṭas, ij n nnuqṭa ma cna ssi Karim, uḍabbi xmi tɣuy uɛra cwayt, di ca n nnuṭa, ḥṣṣaɣ zik xmi tɛeddbd cwayt. Yemken di lbidaya di beddu tebdid tuɛra cwiya, wa lihada ixeṣṣ l'insan ad ixḍar bda nnuqṭa di ɣa ibda, ixeṣṣ ad irekkez. Nnuqṭa n lbidaya n lɣniya, nettat i c itejjan ad tɣennjed di rraḥt-nnec, ad tgeɛɛded mliḥ, ad thwid mliḥ. واتمنى لك التوفيق. Tanemmirt, Mass Aḥmed. Ɣilad a imanayn iɛezzanin, ra nmuddu zeg Lḥusima ar Lɛin Lqliɛa, ad nẓer tizi lli did-neɣ tezri tamadrawt Iḥsan Gaḥmu. الحمد لله، أتمنى إن شاء الله بإذن الله izri kullu بخير. Nusi tabrat ndaɣ nk-al wasiti, iwa nniran ḍḍadun sɣar crɛi. العرب، زخرفة صوتية شنو؟ لا، باش نوقف في حلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. Iḥsan Gaḥmu, tiwit-d kra n listiɛdad ifulkin? ضروري. تفضل. شكرا. الله الله، ألا أحباب يا نيزران، رسول الله يغيث صاصي ملاغني، لحباب نرى صلو الله فكات غدي، لخبار نواد يتصنيني الورقي. الله الله، ألا أحباب يا نيزران، رسول الله يغيث صاصي ملاغني، لحباب نرى صلو الله فكات غدي، لخبار نواد يتصنيني ورقي. رسول الله يميلي لحسنتني، يغديد ويقلي نرار نسوارقي. تقويا تصبر تسات لوحي مطاوني، جندي سورا جمين سولة نرارني، ننا يسمع دوني جرى اللي غاوكان، أقمات مدات يغاكنو في سفرني. تقويا دنق يقيس تمر الإنسي، لحباب نرى صنو الله سني زدي، مرقن سيدي بولان وارتني أغني، يقبل الماد إنا زريغ دمغي صينوي، يغنن زوند أيورو قرن سايقي، يغنن زوند تفوك تو قرن سايقي. Ayyuz, ayyuz i Iḥsan Gaḥmu. Ra nẓer tannayt n lejna n tteḥkim, itri n Laṭlas, Mass Saɛid Bunadem. Lalla Iḥsan, ɣur-m lweqfa beɛda teḥla, lḥudur f la scène mezyan. Tɣennad yat tezlit n Lanwar, n trabbut Lanwar. Ɣur-m mer textard kra yaḍ, matalan, ad ittbayan lintiqalat mezyan. Matalan, tfuwweqd deg-s mezyan. Da ttmennaɣ mec did-neɣ teqqimt i les primes, la finale, ad textard kra n lintiqalat yaḍ, nna tbayan-d lintiqalat. Tanemmirt, Mass Saɛid. Mass Ɛebdelkrim Ḍarif. Iḥsan Gaḥmu, tbarek Allah fell-am, yeɛni tzaydt imikk f imikk f lcasting lli tgit. La rubbama nga yat lmulaḥaḍa, lḥifḍ a lli am ineqṣen, netta a d am ineqṣen imikk, acku peut-être ar kem ittawi merra merra, ولكن مزيان، تبارك الله عليك، مزيان. Tanemmirt, Mass Ɛebdelkrim. Ɣilad ra nmatti s Mrirt, ad nẓer tizi lli did-neɣ idru Mass Idris Xaba. Lbarnamaj n timsizwarin n Remḍan ɣir-s ṭṭabeɛ xaṣ, xuṣuṣan yeɛni imcarkenin, kulci-nsen ɣir-sen aṣwat رائعة. Ak tenfaɛ n bab-nnes. Taɣlit min lmaqam s lmaqam, mezyan. Dris, tbarek llah, ṣṣut-nni iḥla. Yeɛni, wala ma dak ttiniɣ. Ayyuz-nni. السلام عليكم. Si Dris, azul. Azul fell-am. Ma i tra ad tɣenneḍ jdid? Naɛam. Izlin a tra ad tged ass-a? Ad geɣ izlin, lɛunwan Anẓal, anẓal. Yalla, ttkel xf Rebbi. Anẓal, anẓal. Anẓal, Anẓal, xf Nnabi Lmuṣṭafa, acfiɛ n lumma yagga, rixat n ḥubb d ddima. Anẓal, Anẓal, xf Nnabi Lmuṣṭafa, acfiɛ n lumma yagga, rixat n ḥubb d ddima. Ttuba d lɣefran, netter zik a Mulana. Lmut tella xf midden, ma s nga i rixra. Unna yettaẓum n iẓẓal, a l-ittqabar Rebbi, ur igic a lmeɛṣit, g lmizan ad izri. Unna yettaẓum n iẓẓal, a l-ittqabar Rebbi, ur igic a lmeɛṣit, g lmizan ad izri. Unna yezreɛ nca lxir, Unna yezreɛ nca lxir, da timjar aska, ya syan bdu iẓil, icekkeṛ i Mulana. Anẓal, anẓal, xf Nnabi Lmuṣṭafa, acfiɛ n lumma yagga, rixat n ḥubb d ddima. Acfiɛ n lumma yagga, rixat n ḥubb d ddima. Unna yezreɛn lxir ra t-yaf azekka. Tanemmirt-nnek, Dris. Tanemmirt, tanemmirt. Ayyuz-nnek, rak s-itimɣan n aziɣudan, ra nẓer taymunt tanfrant ma d ttinin f Mass Dris, Aḥmed Buṭaleb. Si Dris, tbarek llah xak, ijlad icna u majdax tesnumet. Illa ɣer ij mulaḥaḍa, wassiɣ mliḥ ixtiyar n luɣniya, icijjin annaw tbin d buc, annaw l-prime amezwaru. Yemken luɣniya wassin ɣef imɣca min dinni, iban daxbi yemken iwaren d imeẓyanen di kul meqṭeɛ. Iǧǧac ad tleḥneḍ, ad tegdeḍ aṭas n lmudud di kul kalima, bac ad tḥawel ad tawid llaḥn d unita. Yemken camu ifehmeɣ, lana lkalimat wa, yak a si Saɛid? Iban daxbi lkalimat tuɣa drus di kul winat, iǧǧac ad tegdeḍ aṭas n lmudud, ad tegdeḍ aṭas n winat, aṭas n lmejhud. D mada yemxeccinir. Tad lmulaḥaḍa i ɣari, u ntmenna ttawfiq. Tanemmirt, ɣilad ad tya mḥukku icqa bahra gr imadrawn n tseggin n Lmeɣrib kullu. Ɣilad imennan ɛezzanin, ur ta ra nẓer amadraw wis sa, ra nsunfu yan imik, trabbut n uẓawan, nella didun, ilyat didneɣ. Asamḥi ay unu, hatin lxir-nnem, izwir lxir-inu, izwir lxir-inu. Asamḥi ay unu, hatin lxir-nnem, izwir lxir-inu, izwir lxir-inu. Arit-as Ar iteggeḍ lxir, usar ttuɣ usar, usar ttuɣ usar, waxxa ssaraɣ ddunit, usar ufiɣ rraḥt, waxxa ssaraɣ ddunit, usar ufiɣ rraḥt, usar ufiɣ rraḥt. Ar tiliḍ mnidi, usar ufiɣ rraḥt. Ar tiliḍ mnidi, a samḥi a yunu. Hatin lxir-nnem, izwir lxir-inu, izwir lxir-inu, a samḥi a yunu. Hatin lxir-nnem, izwir lxir-inu, izwir lxir-inu. Ar ittasiḍ deg yiḍ, ar ittasiḍ s wass, tusiḍ lhemm-inu, tusiḍ lhemm-inu. Rebbi a ɣ-iweṣṣal, lxaḍra ɣa teggam. Rebbi a ɣ-iweṣṣal, lxaḍra ɣa teggam. Xaḍra ɣa teggam, itna yurun, a samḥi a yunu. Hatin lxir-nnem, izwir lxir-inu, izwir lxir-inu, a samḥi a yunu. Hatin lxir-nnem, izwir lxir-inu, izwir lxir-inu. Riɣ ad terḍuḍ a yunu, riɣ ad tedɛuḍ a yidi, riɣ ad terḍuḍ a yunu, riɣ ad tedɛuḍ a yidi, riɣ ad terḍuḍ a yunu, riɣ ad tedɛuḍ a yidi. Hatin tɛezzaḍ ɣiri, hatin tɛezzaḍ ɣiri, hatin tɛezzaḍ ɣiri, hatin tɛezzaḍ ɣiri, a samḥi a yunu. Hatin lxir-nnem, izwir lxir-inu, izwir lxir-inu, a samḥi a yunu. Samḥi a yunu. Hatin lxir-nnem, izwir lxir-inu. Hatin lxir-nnem, izwir lxir-inu. A samḥi a yunu. Hatin lxir-nnem, izwir lxir-inu, izwir lxir-inu. Tanemmirt i trabbut uẓawan lli aɣ-isfejjijen yan imik. Ɣilad, imnayen ɛezzanin, ra nekcem s umḥukku, ra nekcem s umḥizwar ger imedrawen n tmurt-nneɣ. Ra neddu a nẓer yan uɛerrim lli aɣ-d-yuckan ɣ ummas n Nnaḍur, Nabil Bilal. Neccin qbel ma nfekkar qa a nabeḥ tmenyat niɣ a nabeḥ ljayza, a nabeḥ الأصدقاء, a nabeḥ كذلك ijjen ttejriba, zi-s nuya ɣa zzat. Ya necc tuɣa yaṣan. أتحفتني يا أخي. Ṣara mi tent lqawaɛid, lmadda testexdam mezyan. السلام عليكم. وعليكم السلام سي نبيل، مرحبا. Si Nabil, ssneɣ cek illa tarid, tarid tiqessisin. Tessujded-aneɣ ci n jdid nhar-a? Akid, ɣar-i إن شاء الله ijjen libtihal جميل جدا, yecna aṭṭas. Itḥetta iwdan bac ad ḥemden Sidi Rebbi lɛalamin. Ini الحمد لله, Rebbi d ameqqran, إن شاء الله تعالى. الحمد لله, Rebbi d ameqqran. سيدي، تبارك الله عليك، تفضل. إن شاء الله. إن الحمد لله، إن الحمد لله رب ذا مقرا. انت غنرجى، انت غنرجى ثلاث ثلاث نيشنا. غاسين الجنكفوس، غاسين الجنكفوس، نتاذن غي خرقان. سيدي ربي، انت حجان. سيدي ربي، انت نقا. إن الحمد لله رب ذا مقرا. Ayyuz, ayyuz i Nabil Bilal, ayyuz-nnek, ar ak ssitimɣ annaz iɣudan. Ɣilad ra nezri ad nesfeld i tyemmunt tanfrant, Mass Saɛid Bunadem. A Nabil, ṣṣut-nnes imken ad nessen timejja-nnes tecna. Ɣur-s agerḍ, ɣur-s ṭṭariqa-nnes ittemɛamal d iwaliwen-nni ar s ufus-nnes, ɣur-s ṭṭariqa n liḥtiraf, ṭṭariqa s-is ittemɛamal. Yiwen usniɣes id ɣur-i illan, issufak ttewqit. 2 dqayeq u 56 taniya. Ay d ayen ay sniɣes ɣur-i illan. Tanemmirt, Mass Saɛid, Mass Ɛebdelkrim Ḍarif. Nabil, Bilal, تبارك الله عليك, ṣṣawt-nnek iḥla, ar iyi-teɛjeb bahra. فعلا، لربما mla ddiskur isbid lǧumhur ur ad tbit. Acku yat lweqt, yeɛni, trid ad tsuld zayt, isbid lǧumhur. Walakin tefkid ɣer leḥwayej yaḍnin. تبارك الله عليك a Si Nabil. تبارك الله عليك. Tanemmirt, tanemmirt i tyemmunt n ufran. Ɣilad imennayen ɛezzanin, ra neddu men Naḍur s Tinjdad, ad nẓer tizi lli d-inna ɣ izri Muḥemmed Butenfit. بالنسبة للمشاركات، المشاركات tɣuda, teḥla. الله، الله، الله ربي. Ṣṣut-nnek iḥla. عجبني صوت نجدي رعرو، نتمنى لك التوفيق إن شاء الله. السلام عليكم. Azul Muḥemmed Butenfit. Azul gma Saɛid. Ima جوج ديال المرحلة yaḍnin, iwa, نصف النهاية. لا، كنسجل إن شاء الله هاد القصيدة إن شاء الله بعنوان لا إله إلا الله، نتمنى غدا تعجب إن شاء الله. الله، تفضل. Snat tesdidin. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أ محمد أبو الأنوار، أشفي عينا، أشفي عينا. رسول، رسول الله. بددنا خان بيناخ يوم الحساب، هثوري اللي شاب لاشين، اشفي عناخ. لا إله إلا الله، الله، الله. تظلي تغيف شان بينا رسول الله. Ayyuz, ayyuz, a Muḥemmed. Tanemmirt. Rak s-itimɣan n iɣudan, rad fkeɣ taguri i Mass Buṭaleb. Si Mḥemmed, mec ɣi niɣ amara iban-d axmi yemkin iban-d xak cwiṭ n uḥran u ḍabbi uẓummi, niɣ iban-d axmi u tucid bu lqasida, u tucid bu mi tuɣa zik ntrajaɛ. Prime iɛdun, tuɣa-c mutafawwiq kta zi gumara. Ij lmulaḥaḍa ṣṣbeḥ, laḥḍeɣ ɣi lan rxud, ur d micro, tsbeɛɛded, tqarrabt. Yeɛni teksid nnuqaṭ icnan ya mani, u tmenniɣ-ac ttawfiq, إن شاء الله. الله يبارك فيك، شكرا. Tanemmirt, Mass Saɛid Bunadem. Muḥemmed, yunak nnig l-prime daɣ, nra-k nnig l-prime daɣ ḥsen. Surtout da tlɛabd mezyan s lmaqamat d uya d uya. D wat xnat yid dɣi لا إله إلا الله, mer teddid zayt cwiya, iɣad ak iwqeɛ lmuckil g liqaɛ. Ɛla ḥsab ayen daɣ lkalimat nna yellan cwiya. ورغم ذلك mek tṣeḥḥad tizeggal-nneɣ, qad yili lmuncid-nni ma, la rak ntemenna tawada n tẓuri iɣudan. Ɣilad imennayen ɛezzanin, ra nemmatti s Bumal n Dads, a nẓer tizi lli did-neɣ idra Ɛebdellah Uɣanim. Timsizwarin n Remḍan tga tejriba tujdit di lḥayat-inu, إن شاء الله. Ayd igan lmusabaqa, ayd igan l-prime zriɣ dɣi, usiɣ dig-sent lmulaḥaḍat iḥlan, llant di lmaḥal-nsent. Ɛawnana a Sidi Ṛebbi, ac nḥemmed, ac ncekr. صوتك تبارك الله جميل جدا. اللي ما كنتيني، يعني، الأداء في المستوى. السلام عليكم. Ɛebdellah Uɣennam, tbarek Allah fellak. Tiwit aɣ-d kra n turart iɛedlen neɣd kra n tallɣat ifulkin? إي، إن شاء الله. Wa ar ntmenna, تبارك الله عليك. شكرا. زيد، بسم الله. الله أكبر. بسم الله. بسم الله. ولي عدل. بسم الله والي عدلا إزوارا إزوارا كواليوني. انت ناس بيدي غاشكو البركة، البركة تلاكسني. بسم الله والي عدلا إزواركي واليوني. بسم الله والي عدلا إزواركي واليوني. انت ناس بيدي غاشكو البركة تلاكسني. انت ناس بيدي غاشكو البركة تلاكسني، البركة تلاكسني. تظليت بولنوار أسافر نولوني. تظليت بولنوار أسافر نولوني. نستبعتي ديس منك يا ربي تزدي سدي. نستبعتي ديس منك يا ربي تزدي اسدي يا ربي تزدي. تزدي يا سيدي. Ayyuz, ayyuz n Bumal n Dadds, ar ak sitimɣ annaz iɣudan, ar sitimɣ annaz iɣudan i kullu imadrawn lli didneɣ izrin ɣ tseddit n ɣassad. Ra nzri ad nsfeld i رأي لجنة التحكيم, Mass Saɛid Bunadem. Si Ɛebdellah, lada nnek iḥla, teḥtaremd lmedd, teḥtaremd itsen lḥwayeǧ, ɣir g wawal, taẓallit mačči Bulanwar, n Bulanwar. Fad ad tṣeḥḥa dinna, n Bulanwar. Lada nnek iḥla, ɣir yan usniɣs nna ɣur illan, tessufad imiḥ g tewqit, 2 dqayeq d 46 taniya. Tanemmirt, Mass Saɛid, Mass Buṭaleb. Si Ɛebdellah, tɛejb-ayi libtisama-nnec, ma ca Allah. Wa tsemma twa tbeddid buzi libtisama. Luncuda-ya d lmuwecceḥ, ṭṭabeɛ-nnes d lmuwecceḥ. Lmuwecceḥ tsemma illa yetḥwaǧ cwiṭ n udqar, u tuɣa mliḥ, tuɣa meḍbuṭ, iban-in tbarek Allah, yetḥwaǧ cwiṭ n udqar. في نفس الوقت, liqaɛ tuɣa meḍbuṭ, iban-in llan tḥafḍet, ma ca Allah, tḥafḍet liqaɛ mliḥ, waxa d lmuwecceḥ, lianna lmuwecceḥ tidi liqaɛ compliqué, lxennac id simple. Ij nuqṭa daba ixeṣṣ ad txedmet cwiṭ lqarar, ṣṣut xmi tilih kwa, umi thwid ṣṣut-nnec, iban-id ijn cwiṭ n xalal d ameẓyan, ijn fausse note tameẓyant. Mezyan ɣak ṭṭelɛeḍ ṣṣbeḥ, ḥawel ad txedmeḍ lqarar nta, lianna ra nta teḥwaǧ-it, ra nta bac ad tessemɣared lmisaḥa ṣṣutiya-nnec, qad zi beddu ara neggan-nnes, xdem lqarar nta. Tanemmirt, Mass Buṭaleb. Tanemmirt i taymunt tanfrant, rad as-nefk tizi afad ad stin sḍis imadrawn lli rad didneɣ izri s ammas n lfinal. Nekkni ɣilad, imnayen ɛezzanin, rad didun nili, iliyat didneɣ. ربي الصلاة غيف النبي محمد النبي. Madak diwin, madak, madak diwin. Aẓamur-nnes aẓmit, Sidi Ṛebbi ɛebd-it. Tanas biddi ɣacku. Lbarakat llak isnin. Iɣnan azunt, ayyur ugar n saygi. Netta d anɣi. ad d-yas ijenhar. Ad nẓall, ad nẓall xef Nnabi Lmuṣṭafa. Hat ur illi cabla cin, Acfi ɛanna. Tanemmirt, tanemmirt i ugdud iɛezzan, tanemmirt i taymunt tanefrant lli d-ikecmen ɣilad, lli rad aɣ-yini assaɣ n imadrawen neɣd timadrawin lli ra yezri s ammas n tgira uɣawas n Timsizwarin n Remḍan. Sḍis imadrawen d tmadrawin a rad didneɣ zrin s ammas n tgira neɣd lfinal. Ɣilad, imnayen ɛezzanin, nelkem yat tizi bahra iḥerran, yat tizi bahra iceqqan. Amadraw amezwaru ra nessen assaɣ-ns d Mass Aḥmed Buṭaleb. Atqaddam a lalla Faṭima. Tanemmirt. Xseɣ ad am-iniɣ ijjen nnuqṭa ɛla ḥsab lprime-a wanita, tuɣa iqseḥ cway, u fi nefs lweqt tuɣa dis cwayt n ssuhula. Iqseḥ lianna lmuncidin, tbarek Llah, zi icarken, qqimen deg ij lmustawa d ameqqran. U yeshel cway lianna tuɣa ɣa-neɣ cwayt n lmajal min zi ɣa nixḍa, lianna zi tesɛa ad qeɛden setta, ad tteqṣan tlata, للأسف. Naɛam. Walakin ɣa-neɣ temma mani ɣa-neɣ zeɛma lfurṣa bac ad nesqeɛɛed setta n lmuncidin, إن شاء الله, ɣa nnihaiyat. Rexxu ad raɣiɣ, إن شاء الله, i wikkin ɣa yeɛdun. Naɛam. Ad raɣiɣ i si Muḥemmed Butnfit. Muḥemmed Butnfit, ayyuz, ayyuz i Muḥemmed Butnfit. Ayyuz-nnek, Mass Muḥemmed Butnfit, ɣ ammas n Tinejdad. Ra nẓer ɣilad amadraw neɣ d tamadrawt tis snat neɣ d wis sin, d Mass Ɛebdelkrim Ḍarif. Tanemmirt ultma Faṭima, tanemmirt. Lxira dar d tziyyar bahra, yah. Bac tziyyar, يعني الإقصائيات kra nkkan is tziyyar bahra. Wa nasi gis lmiɛyar ad nẓer midden ula lmucarikin lli zḍarnin ad mḥukkun gratsen. Iden nsers ɣid, nekki dari isem-ad, iga-t Nabil Bilal. Nabil Bilal, Nabil Bilal, yiwis n Nnaḍur, ayyuz-nnek, ayyuz i kullu imadrawen lli didneɣ iḥaḍern ɣ tsdit-nneɣ ass-ad, rebḥen kullu, wad iga lqanun n lmusabaqa. Ra nezri ad nessen amadraw neɣ tamadrawt wis kraḍ, Mass Saɛid Bunadem. Ultmatneɣ Faṭima, g uswir, aswir n demi-finale ur id imki d as qiseɣ, lianna illa imiḥ n ttarajuɛ ɣuri, imma rmin, imma weḥlen, imma بالمقارنة مع lprime amezwaru. ورغم ذلك، lqanun n lmusabaqa dax tḥettam ad nasi setta, tteqṣan kraḍ. يعني أيضا setta ad asen nk cwiya n lḥuḍuḍ, waxxa naqsen cwiya. Nekk llan ɣuri, lmuraccaḥ may illan, lianna cigan n izgaln a skern. Cigan n izgaln. Illa yan lmuraccaḥ isker yan uzgal axatar. Walakin illa lijmaɛ ɣur laɛḍa n llujna nnan ad as nek lfurṣa, rubbama iɣ da had ci nnihaiyat. Ar qqareɣ i iymatneɣ anaẓur Ɛednan Ssibaɛi. Ɛednan Ssibaɛi, Ɛednan Ssibaɛi, zi Lḥusima, ayyuz-nnek Ɛednan Ssibaɛi. Ra neddu ad nessen amadraw wis kkuẓ d Mass Aḥmed Buṭaleb. Lmuncid wis rebɛa, إن شاء الله, wikkin ɣa yeɛdun. Qqaɣ-as mebruk beɛda i lmuncidin tlata. Tanemmirt. Tamam, مسيرة موفقة إن شاء الله للنهائيات. Tanemmirt. Itɣima-aneɣ wis rebɛa, إن شاء الله. Ad raɣiɣ i mmi-s n Sus. Ad raɣiɣ i Ɛebdellah Uɣanim. Ɛebdellah Uɣanim, yiwis n Bumaln n Dads, ayyuz-nnek. Ra neddu dar Mass Saɛid Bunadem ad aɣ-ifk amadraw wis semmus. Amadraw wis semmus iga-t iymatneɣ seg temdint n Mrirt, Dris Xaba. Dris Xaba, Dris Xaba, ɣ ammas n Mrirt, ayyuz-nnek. Ayyuz a gma. Ra neddu ad nessen, iɣama yan umadraw. Ad neftu s ammas n lfinale. Ra nefk awal i Mass Ɛebdelkrim Ḍarif. Tanemmirt-nnem a Faṭima. Illa darneɣ ula Zakariya Lmuḥemmadi. Zakariya Lmuḥemmadi, Zakariya Lmuḥemmadi, ayyuz-nnek, ayyuz i yimadrawen lli ra yezri s ammas n lfinale. Ayyuz i yimadrawen lli ra yezri s tgira n uɣawas n timsizwarin n Remḍan. Lfinale ra t-nẓer ssimana-yad lli d-yuckan. Imannayen ɛezzanin, ḍfur-at-aɣ. الشعور رائع جدا، في نفس الوقت شعور بالمسؤولية. Musabaqa timsizwarin n Remḍan ttili teqseḥ aṭṭas maɣa qqimen kidneɣ les candidats iqesḥen. في الحقيقة necc di lmarḥala-nni umi d-raɣan xemsa n lmutasabiqin, tuɣa iqqim ijjen lmutasabiq, yudef-ayi نوع من الخوف. Une fois iɣra s yisem-inu lxamis, iḥyu-d digi, am ani iḥyu-d digi rruḥ tajdidt. Ur ttwaqqɛeɣ 100%. Taqriban nniɣ qad ad iliɣ taqriban ad geɣ wis setta neɣd lli بين وبين. Walakin ur ttwaqqɛeɣ ṣaraḥa a ni iɣra lustad Buṭaleb s yisem-inu. صراحة قلت ما يمكنش، nniɣ ما يمكنش صراحة. Umi qeddmeɣ lqiṭɛa s ṭṭariqa lɣarbiyya, u twaqqɛeɣ ci ad iriɣ finale, maca الحمد لله. Tcekkaɣ llujna umi d-ucin lfurṣa bac ad iriɣ finale, إن شاء الله. Necc ɣari ttiqa di nnefs-inu, إن شاء الله, ad ḥeqqeqeɣ linjaz d aṣebḥan, إن شاء الله. Ya tella lferḥa taxatart. U tmenniɣ ad qeddmeɣ ca n lḥajet أحسن وأحسن إن شاء الله.